Malɛ kɛ run waŋ, ca yɛ nyuɔɔr kä Duŋdi̱t Media kɛ cäŋ 27 kä pay 11 kɛ ruɔ̱n 2025. Ɛ ɣän Mak Baŋot Gɔ̱k. Nöŋɛ yɛ läär tin kɔn ti la nöŋɛ yɛ ni ciaŋ kä Duŋdi̱t Media kɛ tin la̱tkɛ rɔ̱diɛn rɛy Jinub Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Duŋdi̱t Media mɛ gua̱a̱ läärä mi gɔaa kɛ thok Nuäärä. Mi nɛy a lar ciaŋ kä ɣöö yɛn nɛy kɔ ti gɔw ti liŋ ɛ nɛy tin la guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy kä Duŋdi̱t Media mɛ online. Mi ci raan jɔw mɛ la jek liŋɛ, biɛ like kä biɛ share. Mi wi̱cɛ wä like kä ciɛ share bɛ gua̱th ŋuan bɛ kɛ cop. Bɛ nɛy kɔn ti ŋuan ti liŋ thok Nuäärä nɛmɛ bɛ kɛ jaa jek akbar kɔn ti no̱o̱ŋ nɛy kä Duŋdi̱t Media. Duŋdi̱t Media akbar kɔn ti nɛy a no̱o̱ŋ thi̱n kiɛ thuk läär la no̱o̱ŋ nɛy yɛ thi̱n. La te nɛy kɛ update ni kɛ tin ci rɔ lat kɛ kɔr nini kä Jinub Sudan. La te nɛy kɛ analysis kɛ situation ni lat kɛ rɔ̱diɛn kä Jinub Sudan. La te nɛy kɛ profile history ni kɛ naath kɛ kumɛ ni kɛ ko̱ri kɛ political history ni nyin wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Kä la te nɛy kɛ lääri kɛ tin ci tuɔɔk kɛn cäŋ mɔ. Ti ciɛ kɛ thuk lääri a la news. Kɛ ɣöö nɔ gua̱a̱ liŋ mi gɔaa mi ci raan jɔw mi jek ku share jɛ. Kɛ ɣöö bi nɛ kɔn ŋuan ba ti no̱o̱ŋ nɛ kɛ Duŋdi̱t Media mɛ ba kɛ wä liŋ kɛn. Ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 27 kä pay 11, Duŋdi̱t Media bɛ no̱o̱ŋ lääri kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Min nhiam bakɛ yɛ no̱o̱ŋ läär kä ɣöö kamda kä Duŋdi̱t Media kɛ Naath International Radio kä America. Mi bo̱thkɛ Chip Brown Bosbol. Cakɛ tekɛ issues kɛ kɔn in tiri, cakɛ ruac jɔɔdiɛn, ruac nɛy kä Duŋdi̱t Media, ruac Chip Brown kä Naath International Radio. Cakɛ te thi̱n kɛ kɔn in tiri, cia episode te kɔn te cakɛ produce about our issues cia kɛ jek. La̱a̱dɛ walɛ, cakɛ tekɛ agreement, cakɛ tekɛ consensus, cakɛ rɔ liŋ kɛ Naath International Radio kä America, la Chip Brown, kä ɣöö puɔ̱nyɛ la nɛy kä Duŋdi̱t Media cakɛ accept la gua̱thkiɛn. Nɔnɔ bɛ la topic nhiam kiɛ läär nhiam bakɛ ruac jɔɔdɛ. Bakɛ kɛ detail kɛ diaal kiɛ laat kɛ diaal bakɛ kul nuŋ yɛ kɛ kɔrɛ. Mi bi raar pal piny bɛ kɛ liŋ. Min rɛwdɛ bɛ la läär mi wä kä Ji̱käny. Cikɛ Ji̱käny diaal, kɛ Ji̱käny Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ, ala Gaajiok. Läär mɔ is connected kɛ incident ɛ pay rɔ lat kä But. But Dɛŋ Gɔaac i̱ ca nɛy da̱ŋ bärɔw ti ŋuɛ̈tni Ji̱käny, cakɛ wä näk thi̱n ɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ kä Gɛl Aciɛl. Message mɔ cakɛ wä connect kɛ duŋ But nɔmɔ bakɛ wä lat yɛn Ji̱käny kä these two county kä county ni da̱ŋ rɛw. Kɛ not only this incident. Ciɛ nɔnɔ kä rɔadɛ. Ba yɛ nuŋ ti ci tuɔɔk kɛ ignorant kä yɛ. Rɛw ɛ ti kɛn ti kɔn bakɛ ruac jɔɔdiɛn walɛ kä Duŋdi̱t Media kɛ cäŋ 27 yɛ ta̱a̱ yak lat ni wen. Kɛ ɣöö mi ci raan jɔw mɛ jek liŋɛ, kuɛ like kä kuɛ share. Mi ruac kɔn kä ɣöö kɔn cakɛ rɔ liŋ ti kɛ Chip Brown, ala moderator kä Naath International Radio kä America. Chip Brown, Duŋdi̱t Media cɛ tekɛ ruac mi cɛ lat kä ɣöö Chip Brown ɛ wut Lɔɔkä. Ɛ Nuäär mɔ wut Lɔɔkä. Kä Akobo West, dhɔr mi cɔal i̱ Walgak kä nɛy ti cɔal i̱ Cieŋ Luɔy. Story nɔmɔ mëë ca wä publish. Chip Brown cɛ ben nhial. The reason in an ëë kun ëë publish kɛ jɛ, denial. Kɛ ɣöö Chip Brown ram mi public figure, we know him. Ruacɛ kɛ background dɛ, ruacɛ kɛ rɔɔdɛ, latdɛ jɛ ɣän wut Ji̱käny. Kɛ ɣöö nɔ cɛ kɔ jakä ɣöö nɛnɛ bakɔ latdɛ ɣöö ci ɛ wut Ji̱käny, ɛ wut Lɔɔkä, lakin ɛ wut Nuäärä mi gɔaa. So mëë cakɛ ben nhial kɛ that publication, Chip Brown cɛ wä respond. Respond ya lath pan Chip Brown ɛ jɛn kun ɛ no̱o̱ŋ consensus agreement kɛ Naath International Radio kɛ ɣöö yes, they accept our conviction mi la nɛy jɛ kɛn ɛ nhɔk. Mi luni ɣöö tämɛ te ni mal nhiamda kɛ Chip Brown kɛ ɣöö tɔ bakɔ lat tɔ bikɛ a productive in the future. Chip Brown cɛ acknowledge kä ɣöö cɛ jiɛɛn rɛy Lɔɔkä. Jiɛɛn rɛy Lɔɔkä kuɛn kɛ ni man. He was not sure kä ɣöö ruɔ̱nädiɛn. He was trying to fix 50s kɛnɛ 60s. Kɛ ɣöö nɔmɛ cikɛ wä rɛy Ji̱käny, cikɛ wä cäŋ thi̱n. Cɛ kɛ kuɛn kɛ nɛy diaal dee kɔn dee la ciɛ man dee rɛy Ji̱käny kɛ nɛy dee te rɛy Lɔɔkä tëë ji̱ duɔth ni thuk dölikiɛn, which is a very clear background. So mi ciɛ nyuɔth nɛy diaal tëë kɔn dee te liŋ. And the agreement dak kɛ Cibrɔn ɛ ɣöö laarɛ jɛ kɛ ɣöö gua̱a̱th a dap thi̱n. Gua̱a̱th a dap thi̱n ɔ, bi thilɛ mi ci lo̱k thi̱n. Bi ken agree ala ji̱n kɛ ɣöö bä jiɛɛn thi̱n bä wä gua̱a̱th min lo̱ni ɣöö my ancestral land. Ti kɛ ɣak. Kɛ ɣöö nɔ Cibrɔn ɛ wut Nathɛr, ɛ wut Ciɛl, I mean, ɛ wut Wulaŋ, ɛ wut Ciɛl Läŋ. Kɛ bä cɔɔp ɣöö nɛnɛ ca dap ɣɔnɔ. Cikɛ ɣöö thi̱n ca wä dap ɣɔnɔ ɛ wut lɔɔkä. Thaban situation ni jɛ nɔmɔ, ti ŋuan ti yɛ lat pan kɛ that background. Ci bi ruacni ɣän jɔɔk diɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Bɛ luɔcni kɔ kä ɣöö kɛ ruac ɛ lat in Cibrɔn kɛ kɔn in tëë ci wä. He was trying to talk about the background da. Ciɛ ɣän ram mi ruac kɛ yɛmɛ. Ni Mak Baŋot Gök. Min mɔ moderator kä Duŋdi̱t Media. He was trying to talk about my background. Background da. Kä ɣöö cua lätdi, a raan ŋa̱a̱ni. Tɔrɔ cɛ kɛ ɣɔn ɣöö rɛy ruac jɔɔdiɛn. Cɛ tha̱a̱ŋkiɛn cɛ kɛ duer, at last, ci Cibrɔn cɛ kɛ ben nhial kɛ bit correct information. Cɛ ruac kɛl yɛ lat, cɛ wee ɣän ni cua la Makuac Baŋot Gök, which is correct. Correct nɔmɔ, that go̱o̱rɛ yɛ ba ku elaborate, go̱o̱rɛ yɛ ba elaborate to you. Ku mi cua la Makuac Baŋot Gök. Ɛŋu mi no̱o̱ŋ Mak Baŋot, Mak Baŋot Gök today? Cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n nɛ ci bol bi rɔɔn wɛ ɣɔn ɛ yɛ kɛ lat. It's very good as a personality mi ku participate kɛ public that you talk about your background because it's simple. Bärɔ lat yɛ ku cua la Makuac Baŋot Gök. Ɣän wut Lɔɔkä, ɣän wut Akobu, dhɔr mi cɔal i̱ Nyandit. Mɛ no̱o̱ŋ ɣöö ba cɔl i̱ Mak that you are hearing today. Ku ɣän Mak Baŋot Gök. It was a historical event. Tuɔk rɔɔdɛ kɛ 1998. 1998, I was a young boy, a small boy. Kueyä, ta̱a̱ Gambɛl. 1998, cua nyuur kɛ lath bädäk kɛ ciöt mi cɔal i̱ Mak Baŋot Gök. And the reason ni nuŋ ɣöö ba ŋa cɔl i̱ Mak Baŋot Gök, that is the topic. Thaban mi laarä jɛ ɣöö historical event. That was not only mi cɔal i̱ Mak ɔ kɛ that time. Ŋuan nɛy. Ciöt ɛmɔ naŋ nɛy wur mi la cɔal i̱ Mak Col, Mak Cuɔl Jɔak. Ci bi rɔɔd is aware of Cuɔl Jɔak and Mak Cuɔl Jɔak around kä Gambɛl. Mak Cuɔl Jɔak ram mi te personality, mi siasɛ, mi ŋa̱ckɛ, mi ma Nuɔ̱ɔ̱r, mi ci pay kɛ ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱r bikɛ settle in Gambella today. Ciɛ ta̱a̱ liŋ kɔn kɛ. Ni kä gua̱n ni Cuɔl Jɔak that we hear about Pam Cuɔl Jɔak kä Gambella during the Italy. So a respected family in Gambella is a respected person as jɛn. Mak Col before kan ni cɔl Mak Col cɔal ɛ Maker Col. Maker Col Jɔak. Maker Col Jɔak was the name ala ciötdɛ originally. Kɛ that background of ci gɔal Col Jɔak kɛ Mak Col Jɔak. Kɔn gaat tëë kɔn tëë yɛ ŋakä Gambella kɛ that time. Ɛ te Mak Col Jɔak tɛtɛkä nɛnɛ yɛ. Mi ti kɛ ciöt ya̱a̱ŋ mi cɔal i̱ Maŋu, cɔal i̱ Maker, cɔal i̱ Makuac, cɔal i̱ Malɔw, cɔal i̱ Mabor, cɔal i̱ Majɔk. Kä lɔ diaal lɔ yɔakä kat kɛn diaal kulu. La cɔɔl ni jɛ Mak. Mak mi thil R. Ciɛ Mak dä. Ni Mak Baŋot Gök. Gɔ̱r jɛ M K K K. Thil R. Wa ŋuɔ̱k ni kuacdɛ. Not only me, one A. And the reason jɛn ta̱a̱ da̱a̱n cä lat. Mak Col was a role model. Kɔn gaat tëë kɔn tëë te Gambɛl during 1990s. Kɛ late 90s, bänä kä 99, bänä kä 2000. Wi̱i̱ ti kɛ ciöt ya̱a̱ŋ bi cɔal ɛ ɣɛ ma, thaban ni wä ba i̱ cɔl Maŋu. Ci ciöt bi jiäk kä Nuäär. Ku nyoth jɛ mi cɔal ji̱ Maŋu ɔ, ciɛ mi cɔal ŋä Makuac ɔ. Kɛ ɣɔk kɛ thääk ti ca kuën maar. I'm very proud of it. Lakin kä development ni, ci ciöt mi cɔal i̱ Mak cɛ bä raar kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn cä lat. Mi lot wä from 1998. I was a boy up to now. Ciöt i̱ cɔal ɛ Mak. Cä gɔ̱a̱r kɛ ciöt i̱ cɔal i̱ Mak, amäni ni gaatkä cɔal kɛ gaat Mak, gaat Mak Baŋot. Only very few in family. Kɛ rɛy nɛy ti ŋäc raan i̱ gaat i̱ dämedan kä ɣöö cɔal i̱ Makuac. Bɛ ŋä cɔl Makuac. I accept that. Thil problem rɛydɛ. But ɣän Mak Baŋot Gok Kakop. So ruac mɔ is going to Chief Brown, kä ɣöö dɔ̱ŋ ram mi dɔ̱ŋ tekɛ confusion about my name, kɛ ta̱a̱ yɛ wä lat ni jɛ and all this. Plus wä lar jɛ kä ɣöö as a media personality, it's not bad that you introduce yourself, ba ji̱ ŋa̱c bä. Gɔaa. Ruac mɔ wee kä Chief Brown about my background, a bit background, kä ciötdä. Mɔ a ben kä point kä ɣöö nɛnɛ issue of ɣöö nɛnɛ bi migrate ji̱ Nuäär bi wä dhɔr rɔ̱diɛn. Cɛ kɛ ta̱a̱ lat Bol Brown pan. Cɛ tuɔɔk. Point dɔ̱ŋ an example. Ɣän Mak Baŋot Gok. Jiɛn i̱ gua̱a̱r. That was around 1965. Cɛ kuɛɛr rɛy Lɔɔkä kɛ ciekdɛ mi di̱i̱t. Cɛ jiɛɛn kɛnɛ ciekdɛ cikɛ wä ni Gaa-jaak. Cikɛ wä nyuuth dhɔr mi yual mi duer kɔŋ rɛy thiëëni. Cukɛ cäŋ thi̱n in dhɔr ɛmɔ kɛ run. My father in la Baŋot Gok cuɛ participate kä ko̱r Gaa-jaak kɛ 1964, 67 in tɔrɔ. Kɛ ko̱r mi tɛɛr kɛ dhɔr mi la cɔal i̱ Larɛ. Ko̱r mɔ historic war cɔal i̱ Dak Larɛ. Cukɛ nyieny kɛ mäc kɛ Gaa-jaak for the first time, ɣöö bi Nuäri nyieny kɛ mäc. Ca bä jɛ kɛn kä Bony dhɔr mi cɔal i̱ Pilɛ. Cukɛ nyieny kɛ mac. My father tɛkɛ mac. Cuɛ nyieny kɛ thuk duëël ëë cikɛ mak dhɔr ëë tëë thi̱n. Dhɔr ëë cieŋ gua̱a̱r rɛy thiëëni kä cieŋ kiɛɛr. Kɛ nɛy dee cɔal i̱ Ciëmɛr, Ciëmɛr met. Tɛkɛ naath alive today ti ŋa̱ckɛ jɛ cu gua̱a̱r cäŋ in dhɔr ɛmɔ kɛ run ɛ tɔ̱. Nam mëë ci gua̱a̱r Baŋot mëë cäŋ in wanɛ mɔ cuɛ kuɛn kɛ Nyɛ Gaa-jaak. Nyɛ Gaa-jaak mi nyɛ Cieŋ Waw Tɛy. Ciekdɛ mi rɛwdɛ. Cuɛ cäŋ kɛ ciekdɛ mi nhiam ɛ Nyɛ Lɔɔkä, kɛ ciekdɛ mi rɛwdɛ ɛ Nyɛ Gaa-jaak mi nyɛ Cieŋ Waw Tɛy. Kɛ late 70s, around 78, cu gua̱a̱r cuɛ migrate from rɛy Gaa-jaak, cuɛ ben rɛy Gaa-jiök, cuɛ ben cäŋ kä Wandiŋ rɛy Ji̱ Käny kä Nathɛr. Cuɛ maar mɔ jɛ Ji̱ Käny kä Cieŋ Kuëk kä Cieŋ Waŋkɛɛc cuɛ kuɛn kä Wandiŋ dhɔr mi yual i̱ To̱l. Cuakɔ cäŋ, cua gaat maar, ala gaat mään ti di̱t, cuakɛ gar ni rɛy Ji̱ Käny, ni kä Wandiŋ, mɛn mi ya̱ ŋä dap, mɛn mi ya̱ guɔ̱ɔ̱r ya̱ kä dap, ti nɛy rɛy Ji̱ Käny. The incident of 1994, ɛn kun ɛ lar cäŋ dan ɛ jɛn ɛ kulɛ jiɛɛn kɛ Ciëman ni Bol Brown. Cua Bol Brown kulɛ ŋak dɔɔr ɔ kɛn ja̱ ŋak kä kɛm. Cu ciëmar ɔ cukɛ jiɛɛn rɛy Ji̱ Käny cu wä Lɔw. Cuakɔ ben kä Köpɛ. Cuakɔ dhɔra, cuakɔ jac kä ri̱n. About 3 kilometer away from Akobo town. Cua tha̱a̱ŋ gan ɣɔɔkiɛn cua bɛ dap wanɔ. Mi luni wä puɔth that story mi bäär mɔ mɛ bä ni Gaa-jaak ɔ, you know, bä ni Gaa-jiök cuakɔ luny ni Lɔw is because kɛ kɔn Lɔw. Originally kɛ kɔn Lɔw cakɔ luny dhɔra. Ɛ choice cɛ mi la nɛ kɛ ɣöö yak agree kɛ Bol Brown kɛ ɣöö mi la rɛ jɛ wur Ji̱ Käny. Because ca dap rɛy Ji̱ Käny tɛkɛ ɣak. Tɛ ɣak bä kɔn ɛ ɣän wulɔɔkä. Like now in blood. Kɛ ɣöö Bol man a Lɔa guan a Lɔa. Mi tëëkɛ ti gɔw lätdɛ, ti lätdɛ kä public, Lɔw dee gat proud of it. Kä mi tëë ti jiäk lätkɛ ti lätdɛ kä public, Lɔw bä they can accept that. Kɛ ɣöö gatdiɛn whether they like it or not. So bi lot i̱ ɣöö puɔth a bä ciöp ɣöö nɛnɛ ca dap rɛy Ji̱ Käny ɛ wur Ji̱ Käny. For blood ɛ wur Lɔɔkä. That we agree on. Nɔnɔ is a big story. Mi lot ruac ɛ yakɛ lar kɛ ɣöö yakɛ agree kɛ Chief Brown kä kɛn all this thing ti yakɛ explain. Min rɛwdɛ la topic rɛwdɛ. Cakɔ la den wunɛ nɛ wɛɛ kä Ji̱ Käny. Not all Ji̱käny, Ji̱käny Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. And the topic ɛmɛ ruacnɛ jɔɔr ɛmɛ incident ɛ ci tuɔɔk rɛy border. Border wut ɛmɛ yual ɛ Dɛŋ Gɔac. Incident of Dɛŋ Gɔac cɛ rɛ kɛ incident of wur mi la cuali Ko̱r Diw Ga̱a̱c kɛ 1990, I mean kɛ 2014. Kä eve of war mëë tuɔk ɛ ko̱r. Bä tok kɛ history of Ko̱r Diw Ga̱a̱c. Ko̱r Diw mëë yuat ɛ mac kä Makal, he was the secretary of the SPLM party kɛ state. Jälɛ kɛ bi mi lual. Thilɛ mi yɛ jɛ kä SPLM. Cu ko̱r ɛ ŋak kä SPLM. Mi na nyiee cɛ ŋak kä Jubɛ. Cu gaat gɔal Diw Ga̱a̱c. Cua kua Ko̱r Diw, including thurbil kɛ thurbil SPLM. Cuakɛ lɔ rol, cuakɛ naŋ ni kä Wulaŋ Diw Ga̱a̱c ni thur luak gua̱n. Mi ci Ko̱r Diw liŋ, cuɛ gaak. Ci ji̱ gɔal Diw Ga̱a̱c jiök kuakɛ rɔ luɔ̱ɔ̱c kɛ ni Makal. Luɔ̱ɔ̱c kɛ ni jɔk. Ɛŋu ëë mëë a latdɔ cä dɛ thi̱n. Tɔ̱rɔ̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ci jiäk wi̱diɛn. Ɣän cia raan Riɛk Macäär, ɣän raan SPLM. Kuakɛ tɔ̱ kä luɔ̱ɔ̱c kɛ jɔk. Cu ji̱ gɔal Diw Ga̱a̱c cuɛ gaa ji̱ tet kɛ talapon cu na nyuur a ji̱ gɔal Diw Ga̱a̱c cua jiök gaar cä rɔ bi lot cu ɣä bɛ rɔ lot. Kɛ kɔr män mi rɛy ti kɔn bum jiɛckiɛn ca jiök ɣöö tha̱a̱ŋkiɛn ba kɛ naŋ ca kɛ gät kɛ ɣöö cia ja̱ŋ kɔn ci nɛ ja̱a̱ŋ. Thurbilɛ kɛl ɛmɛ ba no̱ŋi ba naŋ nɛy da̱a̱m bärɔw la gaat gɔal Diw Ga̱a̱c gat ŋu kɛ gat ŋu. Ba naŋ rɔ Makal ba dun wä ka̱m. Cu Ko̱r Diw insist kɛ ɣöö thurbilɛ no̱ŋ. Cu gaat gɔal Diw Ga̱a̱c da̱a̱m bärɔw cua lar rɛy thurbil ti ŋu ŋu Diw, ŋu ŋu Diw, ŋu ŋu Diw. Because ca kɛ pressure Ko̱r bi te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ i̱ no̱ŋ thurbilä. Cua lar rɛy thurbil. Kep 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 mëë kɛn cup kɛ gɛl a cial cukɛ ro̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Cua gaat Diw Ga̱a̱c da̱a̱m bärɔw cua kɛ näk ɛ ja̱a̱ŋ. Na kä after cikɛ ruac kɛ Ko̱r kɛ talapon ca jiök nakä nɛy cɛ wä ruacɛ kɛ ca jiök ji̱n Ko̱r go̱r rɔ puɔ̱nydu ti̱ni. Cu gaat Diw Ga̱a̱c cukɛ riar from 2014 up to now. Ko̱r Diw Ga̱a̱c cia mɛ liŋ wä ja̱a̱ni. Ja̱a̱ thi̱n tekɛ. Lakin cɛ paralyzed because of that stupid decision ëë cɛ naŋ. Cɛ ji̱ gɔal Diw Ga̱a̱c nuŋ problem, ca gaat näk. Kä puɔ̱ny nɔmɔ cɛ thil mëë jek kä kumɛ ja̱a̱n mëë kuël la dee kä mëë nakä gaat gɔal Diw Ga̱a̱c. Ɛ one of the story that you can learn from, dee yɛn learn thi̱n. Riɛk ɛ tuɔɔk kä Dɛŋ Gɔac cäŋ ɛ dan ɛ ɣöö ja̱a̱ŋä kɛ ciɛɛn tuaydä. Ɣän cä kuëëŋä kɛ ja̱a̱ŋ pa da̱a̱ŋä ti ala ŋɔɔk. Nɛy ruac kɔn ti ɣä te deputy governor thi̱n ti ɣä. Kɛ ciɛɛn tuaydä thäm riɛl ɛ ri yɛ kɛn. Number 2 naŋ yɛn ni guwee bi ta̱a̱ hukumɛ. Wiaa nɛy da̱ŋ bärɔw däk gaat nyiman da̱ŋ rɛw nyiman dapä kɛ da̱a̱ rɛw tekɛ rɛydiɛn. Kɛ la muk sul tɔ̱ kɛ böt nikɛ cua böt ni ja̱a̱ŋä kɛn böt ni tɛ̈t ti te rɛy thuaar Makal yua päl yua wä tar kɛn ni bötdɛ. Cu accept because of money, because of ɣöö ɣän i̱ cä kuɛn kä nɛy ti ŋa̱a̱th ɔ kɛ tɛm ba lat ɛ kɛn. Kep nɛy da̱ŋ bärɔw yuk li̱w including gaat nyiman da̱ŋ rɛw. Nɔmɔ a stupid decision mi a naŋ ŋa a Dɛŋ Gɔac. So kä yɛ yɛn Ji̱käny. These issues of wun ɛn ram kɛl. Yi duɔth kä kumɛ. Yi nyuur ɛ kumɛ kä Salva Kiir, tɛm mi cam kumɛ Salva Kiir. Problem ɛmɔ mɔ tɛcɛ mɔ is him alone. Nyaŋ kä rɔadɛ. Kä ɣöödi mi tɛm mi cam ɛ cam ɛ jɛ. Ko̱r ɛmɛ ci tuɔɔk kam ja̱a̱ŋ ni kɛn nuɔɔr ɛmɛ kiɛ ko̱r ji̱ nuɔɔk ɛmɛ. Ɛn ɣöö ji̱ nuɔɔr you qualify kɛ näk kä ja̱a̱ŋ. Ɣöö ji̱n ja̱a̱ŋ you qualify kɛ näk kä nuɔɔr until the solution of problem kä Junub Sudan cɛ ben. Cɛ ignorant cɛ gɔ̱r. These two things kɛ history in ci tuɔɔk dhɔrun. Kä no̱o̱ŋ kä ignorant. Kä yɛn kɔn ti ni da̱a̱r rɛw. Mɛrɛ car thin ɛ gɔaa kä ɣöö mi dee ti kɔ kiɛn ti yɛn tɔ̱rɔ. Kua kä curse out. A thil ram mi mɛt diɛ mi mɛt naath mi naŋ naath rɛy mucakɛl mi ciec jɛ nɔ. Ɛ nyɔk. So tɔ̱rɔ kɛn kɔn dee nɛy ni yek Duŋdi̱t Media kɛ gua̱a̱c ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Mi lar ɣöö kɔn cakɛ rɔ liŋ kɛ ci bi rɔn on the things tin cakɛ explain to you. Mɛn rɔ diɛn ɣöö yɛn Ji̱käny rɛw rɔ kɔn yak lat yɛ kɛ ti ci tuɔɔk rɛy dhɔaarun that you need to think about them. Wa shukran.